Mainom si Rojin, Daddy, milk na. Good morning anay kay Daddy, si Kuya, o. O, Jinjin. Nom ka milk? Hi anay, hi. Hi. Wow, mainom na sa milk, o. Lagi kadudo si Rojin. Ikaw, nagbibigay naman sa. Ayan. O, gadudo na sa, dali na lang maubos. Inabot sa, ma-grocery kami dayon ni Jairo. Grocery, kay wara na kami stock. Wara na di unod amon cabinet. Say hi kay Daddy. Hi, Daddy. Dudo, Jinjin. Nami dudo. Aray, iban. Imuon ko na lang guro semanal amon grocery, kay daw mas tipid pa kon semanal. Na. Ga-bike sila. O, si Jerojin ang driver. Drive na si Kuya, ga. Drive na si Kuya. Wow. Mayad sa mag-bike kag. Wow. Isol man na. Just dance. Good night na kay Daddy, ga. Bye na lang, bye. Good night, Daddy. Jin, babay na lang kay Daddy, Jin, o. Jin! Flying kiss pa, flying kiss. Wow, nawili siya tan-aw basket ya, o. Na, ay, hindi na siya magbabay. Masing sa iya, masing. Good night, Daddy. Busy, singer kag dancer gali niyo.